Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya Yesu Keriso, falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi ba ta'angerenusi ia, si oföna da talau mangandrö. Ya'ugö ni'angaröfi li ma Lowalangima Yesu Keriso, ma'andrö saohagölö wa'omasi ba fa'ebua dödöu si no falukha ndra'aga, irege tola öbe khöma ginötö si sökhi ba wamaluama angerenuama ba zi ma'ökhö andre. Ba matou'ö ndra'aga ba dangamö, Ya'ugö zamahowu'ö fa'aurima. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Ya'ia. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö, angerenuada tehalö moroi ba gangerenua Wasiat, ba si tobali tuho gangerenuada ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö moroi ba wa'alö'ö tobali ni'ebua'ö. Te'odanedane gangerenuada andre tehalö moroi ba zura Danieli, faza 3 ngawua 19 irugi 30, ba sia'a ni'angerenusida, ya'ia ba ngawua si 30. Imane taroma li Lowalangi, ba ifataro kumandru sebua ba danö Babeli andrö Saderakhi, Mezakhi, ba Abedonego razo. Ama ina ba talifusö, so sambua film moroi ba negara Hong Kong, töinia film andrö ya'ia da'ö Zero to Hero. Angeluahania moroi ba wa'alö'ö, ma moroi ba nahia wa'ide-ide, ba tobali ia ni'ebua'ö. Ira ama ina, ba film andrö tedunö-dunö so samösa sotöi So Wa Wai, da'ö döinia. Ya'ia andre na dali nga'eu ba no mo'amböta, malaŵa'ö ia difabel. Ba fao ia ba wahulösa nifotöi Paralimpiade. Ba wahulösa andrö ira ama ina, ba isöndra nifotöi wemöna ma medali emas. Ba hiza, ba wanöndrania medali andrö, ba lö olifu ia hewisa zi tobali wa'omasi zatua, töra-töra ninania, me lö mamalömalö ninania andre ba wame'e nifotöi famarou tödö ena'ö so wangolödögö ma folohi khö So Wa Wai andre. Ira ama ina ba talifusö, hadia zalua göi ba wa'auri So Wa Wai andre, no fagölö sibai ira zalua ba wa'auri Saderakhi, Mezakhi, ba Abedonego. Moroi ba wa'alö'ö, tobali ira ni'ebua'ö föna Lowalangi. Ya'ira göi andre ira ama ina, ba no si fahuwu khö Danieli, no satulö tödö, ba no sangata'ufi Lowalangi. Tetandraigö wamatira ira ama ina si otarai razo Nebukadneza, me lö mangalulu ira ba wanömba razo Nebukadneza andrö. Ba si tobali hukuma khöra, ya'ia da'ö tetibo ira ba galitö sebua. Ba börö wamatira, wa no göi te'ebua'ö döi Lowalangi, me lö göi ilulu ira Lowalangi ba wa'abölö wanandraigö razo andrö. Ira ama ina ba talifusö, tobali ifosumange ira razo Saderakhi, Mezakhi, ba Abednego ba wamatira andrö, ba te'ebua'ö göi döira ba soi Nebukadneza. Baero da'ö, motöi göi ira, ba mohowu-howu göi hadia ia zi tobali lala halöŵöra, ba he göi gohitö dödöra. Ira ama ina ba talifusö, salua ba wa'auri Saderakhi, Mezakhi, ba Abedenego andre, fangaboto ba dödöda Lowalangi andrö ba no safönu fa'abölö. Tola manö ifalua hadia ia nifaluania, si tobali zahöliöli dödö, si lö ikhamö tödöda, i'otarai ba wa'alö'ö, tobali sebua töi ita ibe'e. Andrö börö da'ö, da tabe'e hadia ia zi tobali ohitö dödö Lowalangi andre ba gamatöröŵania nifaluania ba wa'aurida zamösana ita. Yamutolo ita Lowalangi. Ya'ia, mangandrö ita. Saohagölö Tua Yesu, daroma limö andre. Ba aboto sibai ba dödöma, wa abölö manö sökhi gohitö dödöu, moroi ba gohitö dödöma ba niwöwöimi. Da matou'ö ndra'aga ba dangamö, Ya'ugö zi lö tebulö ba wamatörö fa'aurima. Ba döi Yesu Keriso mangandrö ndra'aga. Ya'ia. Ira ama ina, böi olifu ita like, subscribe, ba tabagisi khö ndra talifusöda tanö bö'ö. Ya'ahowu.